Da-kendaman gaa-zhiwebak, nwewin, aadziwin miinwaa nitam bemaadzijig naaknigewinan. Kendan gda-nitam maadziwin, gaa-zhiwebak, nwewin, aadziwin, zhigaabwiwinan, gimaa naaknigewinan miinwaa e-doodaagaazwaad gwiiji-bemaadzijig. E-shkitmaazwaad Gchitwaa Wiikwaan gimaa naaknigewinan. Edwin giigidwaad maage zhibiigaadeg. Miinwaa nishkaabiksing gda-kiimwaa, akiing miinwaa ndawenjigewinan. Maanda gchi-piitendaagwad wii-zhinoomaageng eteg apii aabjikaazgaadeg debwewin. Miinwaa maage nkwetaming manaajgewinan, Gchitwaa Wiikwaan gimaa naaknigewinan. Gchi-nokiigamgoowinan, ezhi wiinwaa maage wiinwaa naaknigewin, nokiiwinan, nankamigziwaad giinwi gda-aadziwin gimnaa.